ሰላምትና ቃዝረት ከበቶ ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለትና እግል ለሰዓት ዱሉይ ለህለ አኽባር እግል ንቀድምቱ ሰልፍ ዐበይ አርእስ አኽባር። ኤረትርዪን ስካን ቺካጎ አምሪካ ወድዋራ እጅትማዕ መዳፍዐት ወደው። ስካን ገንፈሎም ወዋዘንተት ኬዋ ሕሙድ ሰርግሎ። እት ግብለታይ ምውዳቅ ጸሓይ ፓኪስታን ትሩድ ህጁም ቀናብል ገብአ። እት እስፓንያ ሐገሌብ ሽቅል ናይ ለዓድ እት ልትኬለም መጽእ ክምሰል ህላ ልትሸረሕ ህላ። መርሐባ ብኩም እብ ድግማን። ኤረትርዪን ስካን ቺካጎ ወአድዋራ አምሪካ እት ዮም 21 አፕሪል እታ ወደው እጅትማዕ መትነዛሞም እንደ አተረደው መሻረከቶም ክምሰል ለዓቡ አከደው። እታ እጅትማዕ መስኡል ሽኡን ተንፊዝ ሰፋረት ደውለት ኤረትርያ ዲብ አምሪካ አሰይድ ብርሃነ ገብረሂወት፣ ሓድር ቴለል ወጠን እብ ምጆብ ቴለል መንጠቀት ወዓለም እባ ከስስ ተውድሕ ፋይሕ ክምሰል ሀባ፣ ምነ አካን ለበጽሐተና ሐብሬ ተአፍህም። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ አንፋር ጀብህት ሸዕብየት እት መንጠቀት ምግባይ ምፍጋር ጸሓይ አምሪካ እት ዮም 20 ወ21 አፕሪል ናይ ሰነት ሙእተመሮም እት መዲነት ቺካጎ ወደው። መስኡል ሽኡን ተንፊዝ ሰፋረት ደውለት ኤረትርያ ዲብ አምሪካ አሰይድ ብርሃነ ገብረሂወት እተ ሙእተመር እንደ ሐድረ ዲባ አስመዐያ ከሊመት እት ካርጅ ለልትረከቦ መዋጥኒን ብቃዐቶም ወፈዛዐቶም እንደ አዜደው እተ ገብእ ህላ በርናምጅ ዐማር መሻረከቶም እግል ለአዚዶ አትፋቀዳ። ሙሽተርከት እብ ጅሀቶም ዐዳለት እጅትማዕየት እግል ትትመደድ እብ ሸዐብ ወሕኩመት ልሰርገል ለህላ በርናምጅ መትዐጃቦም ወሰዳይቶም እት ሸርሖ መትነዛሞም እንደ አተረደው በርናምጅ ዐማር እግል ልትሰርገል ወጻብኢት አባይ እት አፍሸሎት ምኖም ለልትጠለብ ክምሰል ለአተሞ እብ ድግማን አከደው። ስካን እዳረት ደዋይሕ ገንፍሎም ወዋዝንተት ሙዲርየት ሐመልማሎ ማይ ወትርበት እቱ እንደ ሐፍዘው እተይ እግል አበርከቶት ኬዋ ሕሙድ ሰርግሎ ህለው። እታ ምን ወርሕ ፈብራይር እንደ አንበታ እት ሳምን ሰለስ ምዕል ለልትሰርገል ለህላ ወራታት ሐድ 87 ኪሎ ምትር አሽራዓት ወ500 ምትር ሙክዓብ ክምሰል ልትሰርገል ወመሻረከት አንሳት እተ ካድም ህዛይት ክምሰልቱ ተአመራ። መስኡል እዳረት ደዋይሕ ዋዝንተት አሰይድ መሐመድ ኬር ሁመድ ወመስኡል እዳረት ደዋይሕ ገንፈሎም አሰይድ መሕሙድ እድሪስ እተ እሉ ሀበው ረአይ፣ እባ ሰርጉሉ ለህለው ካድም ዕጨይ እት ዘይድ ወሐይዋናት ከደርማ እት በዝሕ መጽእ ክምሰል ህላ ትወደሐ። አሰይዳ ሐሊማ እድሪስ ሓምድ ወአሰይዳ መካ መሐመድ ስዒድ እተ እሉ ሀበው ረአይ፣ ሸዐብላ ድዋራት እታ ካድም እምበል ሊካ ወአትፋዝዖት ቀደም ከረም እግል ልሰርጉሎ ልትሻፈጎ ክምሰል ህለው ሐበራ። ምን አድብር ለልትከሬ ወሓይዝ እግል ልትከራዕ ለትሸቀ አክረት እት ሕፍዘት ማይ ወትርበት ተረት ዛይደት ለአገድር ክምሰል ህላ ለሐብሮ መስኡሊን ልጃን ደገጊት ግሬሽ ወጋም፣ አሰይድ በኪት ናፍዕ ወአሰይድ ጅምዕ በኪት፣ እዳረት ሙዲርየት ወአንፋር ውዛረት ሐርስ ለወደዋ እሎም ሰዳይት ሐመደው። እት ሙዲርየት ሐጋት እግል በክት ተዕሊም ለሐልፋ ምኖም አጀኒት እት ዐግሎት ተዕሊም እግል ልትሓበሮ እባ ገብአ ጅህድ ፍገሪት ሰኔ ሰበት ረከበት ምኑ ዝያድ እግል ልተላሌ መስኡሊን እዳረት ደዋይሕ ወአጅህዘት ሕኩመት ተረቶም እግል ለዓቡ እት ፈርዕ ውዛረት ተዕሊም ሙዲርየት ሐጋት መስኡል በርናምጅ ተዕሊም እግል ዐባዪ እስታዝ ገብረእግዚኣብሄር ብርሃነ አትፋቀዳ። እስታዝ ገብረእግዚኣብሄር እግል ኤሪና ዲብ ለሀበያ ሐብሬ፣ ቅወየት እግል አብደዮት እባ ገብእ ህለ በርናምጅ፣ እት ሙዲርየት ሐጋት እት 91 መርከዝ እግል 1384 አንሳት በርናምጅ ምህሮ እግል ዐባዪ ልትሀየብ ክም ህላ ሸርሐ። እምበል እሊ፣ እብ ሰበብ ሪም አካን ወኢመትከምካም ዐዶታት በክት ተዕሊም ሕሩማም ለዐለው፣ ምን ስዕ እስክ 14 ሰነት ለዓማሮም 495 ጅና፣ እት ቃርዋት ሐጋት ሐሺሻይ ወደዕሮታይ እተ ትከሰተ መራክዝ ምህሮ ደርሶ ክምሰል ህለው ወእት ሰለስ ሰነት ሱሳይ ፈስል ክምሰል በጽሐውማ አፍሀማ። ደረሳይ ሐፊዝ ጀሚል ዐሊ እተ ለሀባ ረአይ፣ ቀደም እላ በክት ተዕሊም እንደ ሐግላ ወቅቱ እት ርዕዮ ንዋይ ለሓልፈ ክምሰል ዐላ እት ሸርሕ፣ እትሊ ወቅት እሊ ላኪን ፈድለት ከሰተ በክት ደርስ ክምሰል ህላ ሸርሐ። ደረሳይት ነጃት ጃብር ህዬ፣ ለአደረሰ ንየቶም እት ድራሰት ዛይደት ሰበታ መትጃግረት ክምሰልቶም እት ሸርሕ፣ ውዛረት ተዕሊም እሊ በክት እሊ ምን ከስታ ሐምዴሃ እት ቀድም ዝያድ እግል ልትከደም እሉ ወታየኖት እግል ልግበእ እሉ አትፋቀደት። ምና እት በርናምጅ ምህሮ እግል ዐባዪ ሻርከ ለህለያ አንሰት አሰይደ አልማዝ መሓሪ ወአሰይደ ሐሲና ሕጃይ ድራሰተን ምን አንበተያ እት መናበረተን ተቅይር ክምሰል አምጽአያ እት ሸርሐ፣ ድራሰተን እስክ ለትወቀለት ደረጀት እግል ለአተላልያሃ ክምሰልተንማ ሸርሐያ። ሄራር በርናምጅ ዐማር እግል ልርአው እት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ዝያረት ላወደው ሸቃላ ሕኩመት፣ ሸባባት ወደረሰ ሙዲርየት ለጎ ዐንሰባ እበ ትሰርገላ ካድም ሕቡናም ክምሰልቶም ሸርሐው። ለሓድም እት ለገብኦ ሰብ ዝያረት እት ለትፈናታ ድዋራት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ እብ ዓመት እት መዲነት ባጽዕ ህዬ እብ ፍንቱይ ለትሰርገላ ወለሰርገል ለህላ በርናምጅ ዐማር ክምሰልሁማ ብንየት ተሕትየት ረአው። ሙሽተርከት እተ ለሀበው ረአይ፣ መዲነት ባጽዕ ስጅልቱ ለህሌት ዐቦት ዛይደት መቅደረት ሸዐብ ሕኩመት ለትወድሕ ተአምርታ ክምሰልተ አፍሀመው። ሙዲር ሙዲርየት ለጎ ዐንሰባ አሰይድ ኪዳኔ ወልደስላሴ እተ ለሀባ ሐብሬ፣ ከእኒ ለመስል ዝያረት እግላ እብ ጠቢዐት ሹቅሎም ብዙሕ እግል ልፍገሮ ለኢቀድሮ ሸቃለ ሕኩመት ንየት ለለአዘይድ ክምሰልቱ እት ለሐብር፣ እግል ደረሰ ወሸቃለ መስኡልየት ዐባይ ለተረፍዕ ክምሰልታ ወደሐ። እት ሙዲርየት ጋሽ ለዓል መርከዝ ዓፍየት ገረንፊት እበ ሀዩቡ ለህላ ከደማት ወድዩ ተዕውያት እት አድመኖት ዓፍየት መዋጥኒን ተረት ዛይደት ለአገደ ክምሰል ህላ ትወደሐ። ህቶም እተ ለሀበው ረአይ ሐብሬ፣ እት መርከዝ ዓፍየት እበ ረኩቡ ለህለው ከደማት ወሰብ ምህነት ዓፍየት ሀዩቡ ለህለው አትፋዝዖት ፈህሞም እት ከደማት ዓፍየት እብ ዓመት ወዳፍዖት ሕማመት የን እፍንቱይ ክምሰል ዜዳ እብ መጀቡ ህዬ ሕማማት ክምሰል ነቅሰ አፍሀመው። ምን ስካን ገረንፊት አሰይድ ንጉሴ ገብረእግዚኣብሄር ወአሰይድ ተስፋየሱስ ወልደማቴዎስ እተ ለሀበው ረአይ፣ ህለዮት ናይላ መርከዝ መራዐዮት ሻፍገት እግል ልርከቦ ክምሰል ሰድዮም ሸርሐው። አሰይዳ መብረት ኪዳነ እብ ተረታ፣ ለመርከዝ ዓፍየት እግል ስካን ለድዋራት እብ ዓመት ወአጀኒት ወእማት የን እፍንቱይ ተረት ዛይደት ክምሰልታ እት ተሐብር፣ ዐመሲ መራዐዮት ቀደም ወሕቁ ውላደት ወድያ ክም ህለያ ሐበረት። መስኡል መርከዝ ዓፍየት ገረንፊት አሰይድ አብርሃም ሀብተጼን ህዬ፣ ለመርከዝ ዓፍየት እምበል ለህዩቡ ከደማት ሕክምና፣ ፈሀም ሙጅተማዕ እት አሀምየት መራክዝ ዓፍየት እግል ወቀሎት እበ ለእገድዩ ህለ ዶር ዕልብ ናይላ እት መርከዝ ዓፍየት ለልትዓለጆ ስካን ዘይድ ክምሰል ህላ ወደሐ። ለእሉ ትቀደመ አክባር ዐብዱ ዐለ ሐቆለ ሐጫር መትዐደይት እብ አክባር ካርጅ እግል ነቅብል ቱ። መርሐብኩም እብ ድግማን። እት ዮም 24 አፕሪል እት ግብለታይ ሙዳእ ጸሓይ ፓኪስታን ለልትረከብ አቅሊም በሉጅስታን ትሩድ ህጁም ቀናብል ክምሰል ጀርአ ዔማት አክባር ሸርሐያ። እተ ዲብ አባካት መዲነት ኬታ እተ ልትረከብ ቴልየት ሺዓ እብ ብዝሐ ለልትሰለው እቱ፣ መስግድ ለገብአ ህጁም ቁምብልነት 13 ነፈር አርወሐቶም ለሐግሎ ዲብ ህለው፣ ዝያድ 10 ብዕዳም ክምሰል ሓከረው ልትሸረሐላ። እስክላ መስኡልየት ናይላ ህጁም ለነስአን ጅሃት ምንመ ኢህሌት፣ ቅዋት አምን ፓኪስታን ውሱግ ህጁም እግል ኢልጅሬ እንዴ ፈርሀው፣ እተ ድዋራት ተፍቲሽ ትሩድ ወዱ ክምሰል ህለው ለረከብነሃ ሐብሬ እብ ተውሳክ ተአፍህም። እተ ሐልፌ ሳምን ምን ቴልየት ሺዓ ላቱ ስያሲ እግል ልትቀተል አምም ክምሰል ዐለ ለትሸረሐ፣ እት መዲነት ኬተን ለጀረ ህጁም ስስ ነፈር አርወሐቶም ክምሰል ሐግለው ልትአመር። መሻክል እቅትሳድ እስፓኛ እግል ልትሓየስ፣ ቅያስ ሐገሌብ ሸቅል ናይለ ዐድ እት ልትኬለም መጽእ ክምሰል ህላ ዔማት አክባር ሸርሐያ። እተን ለሐልፈያ አርበዕ ወሬሕ ለትቀደመ ተቅሪር እሕሳእያት እስፓኛ ክማ ሸርሑ፣ ቅያስ ሐገሌብ ሸቅል ናይለ ዐድ እተ ዝያድ 27 ምን ምእት ክምሰል ዝያደት ተአመረ። እብ ሰበብ እሊ ህዬ፣ ዕልብ ናይላ ሸቅል ለአለቦ መዋጥኒን ናይላ ዐድ እተ ዝያድ 6 ሚልዮን ክምሰል ዝያደት ተአመረ። ለብዝሖ ምነ እሬ ለገብአው እት ሸቅል እግል ልትፈረሮ ለወጅቦም ሸባባት ምን ገብአው፣ እግል ሕኩመት እስፓኛ እት ሸቅላት ካሪሀ ክምሰል ህላ መተቅብለት ወደሖም። ሕኩመት እስፓኛ እግል መሻክል እቅትሳድ እግል ተትሓይስ እባል ልብል ሀደፍ ለነስአቱ መባደራት፣ እስክላ ፍሬ ምንመ ኢትረከበት ምኑ ለሐደስ ዝያድ እግል ልትኬለም መጽእ ክምሰል ህላ፣ እግለ ጋሪት ምን ቅሩብ ላደለው ጀሀት ለሐብሮ። ለመሻክል እግል ባልሖት ለትነሰአ ለዐለ አብሳር እግል ልሽቄን ሰበት ኢቀድራ፣ ሸዐብ ለዐድ እብ ትሉሉይ አሴራር ወዱ ክምሰል ህለው ተቃሪር ሐብሮ። መናበረት ናይላ ቀደም ሰለስ ሰነት ለአሳደፈ አንቀጥቀጢን ምድር እንደ ትሸዐተረው እት መዐሳክር ክቱላም ለህለው መዋጥኒን ሀይቲ እት ትትኬለም ትመጽእ ክምሰል ህሌት ልትሸረሐላ። ሕኩመት ናይላ ዐድ መናበረት መትሸዐትረት እግል ትስኔ እስክላ ለልትሰሜ ወቀይ ምን ኢሸቄት አሬ ለገብአው አንፋር እብ መሕገዝ አሳስላቱ ጠለባት እት ልትጀረሰው ክምሰል ህለው እድንያይ መአሰሳት ሐበረያ። ለአንፋር እብ ሰበብ መሕገዝ ማይ አሬ ፍጋር ወብዕድ ለልዐደ ሕማማት ገብኦ ክምሰል ህለው ተቃሪር ሸርሖ። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ሕኩመት ናይለ ዐድ እስክላ እብ ብቆት ለደመረ አብያት እብ ትግማን እንዴ ኢትበና፣ እግለ ለትሸዕትሮ ምን መዐሳክራት ለፈግሮም ሰበት ኢህላ፣ ለመሻክል ዝያድ ልትኬለም ክምሰል ህለ ተሐበረ። ምን መዐሳክራት ለፈግረው አላፍ መዋጥኒን ናይለ ዐድ አሬ ለትፈናተ መሕገዝ ገብኦ ክምሰል ህለው ህዬ መተቅብለት ወደሖ። ቀደም ሰለስ ሰነት እት ሀይቲ እብ ዓመት እት ዓሲመት ናይለ ዐድ ፖርቶ ኦፕሪንስ ሄኒ እፍንቱይ ለአሳደፈ 7 ሬክተር ለቅያሱ አንቀጥቀጢን ምድር ብዝሓም አንፋር ክምሰል ሞተው ወአምአት አላፍ ክምሰል ሸዕተረው ናይለ ወክድ ለሀይ ተቃሪር ለሐብሮ። መታብዐትኩም ዲብ ነሐምድ እግለ ሰዓት ዱሊ ዐለ አክባር ቅበት ዐድ ወካርጅ ዲብ ለታም ህላ ምስለ ተርፍ ለህላ በርናምጅ ነሐድገኩም።